Pârti, partir. I faut rad'mint pârti, il faut vite partir. Parvènu, parvenir. I va parvènu à l' mindjî, il va parvenir à le manger. Parvènu, parvenu. C'è-st-ène parvènûwe, c'est une parvenue. Parwèsse, paroisse. I s'èst marié al parwèsse du Bos, il s'est marié à la paroisse du Bois. Paskéye, farce, aventure. Qué drole di paskéye, quelle drôle de farce. Passe-rôse, muguet. Lès passe-rôses sont-st-en fleûrs, les muguets sont en fleurs. Bublot, bibelot. In p'tit bublot, un petit bibelot. Cagnârd, cagnoûte, grincheux, grincheuse. Èle a toudi stî cagnoûte, elle a toujours été grincheuse. Carabistouye, mensonge. C'è-st-ène fameûse carabistouye, c'est un fameux mensonge. Avwène, avoine. El tchivau mindje s'n avwène. Le cheval mange son avoine.